Ижкарысь Асановъёслэн семьязы 11 нылпи будэтэ. Котькудӥзлэн аслаз яратоно крезьгуро инструментэз. Семьяослэн быгатонлыкъёссыя ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд каризы ньыль кузя сузэр-агайёс. Марина но Алексей Емельяновъёс Дэри черкогуртысь чеберлыкъя школаын дышетско. Нылашлэн крезьгурез яратэмез вынызлы но паласькиз. Синтезаторен но флейтаен шудыса, пӧртэм вормонъёс басьтӥзы. Нош Ува каргуртысь конкурсэ пыриськыны Еговкинъёс быдэс семьяен вуизы. Роман сизьыметӥ арзэ баянэн шудыны дышетске. «Играй, гармонь» передачае но пыриськиз. Песянайзэ доры Сюмси ёросэ ӵемысь вуыло. Чыжы-выжыосынызы люкаськыса, яратоно гуръёссэс кырӟаса пуко. Дедушлэн братэз шудэ, как бы, со шудӥз, мынам но потӥз, собере школаын дышисько музыкальный. Гуртэ бертком маме доры, отын кырӟаськом ини. Вань семьяен люкаськыса, братэ вуэ, кенакмы вуэ, озьы. Пичиез но, туж пичиез, туж эктӥсько каре ини. Макем чебер луэ анай кылын кырӟан-эктон, кыӵе со инты басьтэ улонамы. Анай-атай, песянай-песятай чеберлыкен ке эшъясько, нылпиос асьсэос но валэктон шедьтыны быгатозы та юанъёслы, шуэ Вера Зорина. Тани та пичи внукъёсыным соос ӵошгес улӥськомы но. Ӝытазе но потэ но, ми кырӟаса пукиськомы: давай ини сое кырӟам, сое кырӟам. Тӥни озьы соос но кыстӥськизы, мар-а. Ӵошатсконэ вуизы шаерысь куамынлэсь трос коллективъёс. Соос пӧлысь тужгес но устооссэ семьяосты быръизы. Оло нош валтӥсез вормонъёс бордын но ӧвӧл. Семьяын будо ке таӵе устоесь нылпиос, эшшо сьӧразы валтыны быгато сузэр-вынъёссэс, со котькуд анай-атай понна бадӟым вормон. Елена Егорова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.